Tura yyaw ad d-nesfehmet ayɣer d zzman amcum. Ikurantiyen tis snat ixef 4, taṣeddart 4. Ad d-nebdu si tṣeddart 3 i wakken ad nefhem. Yeqqar-d Bulus dagi: ma yella Linǧil-nneɣ mazal-it yeḥjeb, yeḥjeb i wid iḍaɛen, i wid iwumi yesderɣel lefhama Yillu n zzman-agi. Wid ur nettamen ara, ar taggara. D anwa i d Illu n zzman-agi i yesderɣlen lefhama n yemdanen? D Cciṭan. Am akka twalam, Cciṭan ur yebɣi ara ad yekfu zzman-agi. Teẓram ayɣer? Axaṭer skud mazal yettkemmil zzman-agi, d netta i d Illu. Axaṭer mi ara yekfu zzman-agi, netta ur yettuɣal ara ad yili d Illu, daymi ixeddem merra ayen i yezmer i wakken ad yesɛeṭṭel taggara-ines. Meɛna ma d tamezdayt, ilaq ad texdem merra ayen i tezmer i wakken ad d-taweḍ taggara n zzman-agi. Lameɛna ma yesderɣel Cciṭan ula d lefhama n tmezdayt, nettat ur tezmir ara ad texdem ayen i yettraǧu deg-s Yillu ad texdem i wakken ad d-taweḍ taggara n zzman-agi. Sakin, deg Iɛebṛaniyen ixef wis 6, tiseddarin 4 almi d 6, amyaru n tebṛat-agi yettmeslay-d ɣef imasiḥiyen iɛebṛaniyen i d-yeṭṭfen aṭas n termitin i d-ṭṭfen waṭas gar-aneɣ dagi. Iɛebṛaniyen ixef 6, tiseddarin 4 d asawen. Ad twalim belli imdanen-agi ɛacen-d xemsa n termitin, wid iɣef tecceɛceɛ tafat yiwen wass, ɛerḍen tukci n Yillu, iṣaḥ-iten-id umur si Ṛṛuḥ Iqedsen, ɛerḍen lbenna n wawal n Yillu, akked leɛǧayeb n ddunit i d-itteddun. Gret tamawt belli mi ara neɛreḍ Ṛṛuḥ Iqedsen, nekkni netteɛraḍ tazmert n ddunit i d-itteddun. Mi ara d-nidir tirmitin-agi, amzun nekkni netteffeɣ i zzman-agi deg nella, nettɛedday ɣer zzman i d-iteddun, yerna s yiwen n lmeɛna nbeddu neɛreḍ amek ara yili zzman i d-iteddun. Ad awen-d-fkeɣ yiwet n tteswira i iweɛren ciṭuḥ i usefhem. Bulus yenna-d belli lǧetta i nesɛa tura di zzman-agi, d lǧetta yesɛan tarwiḥt, ayagi deg Kurantiyen tamezwarut 15. S imeslayen nniḍen, lǧetta-nneɣ tleḥḥu ɛla ḥsab n wamek i tt-tessedday terwiḥt. Daymi ma yebɣa ṛṛuḥ-inu ad s-yessuter lḥaǧa i lǧetta ad tt-texdem, ilaq ad s-yini qbel i terwiḥt. Daymi mi yebɣa Dawed ad ibarek Illu s yimi-s, yenna-yas ṛṛuḥ-ines i terwiḥt-ines: "A tarwiḥt-iw, barek Illu." Axaṭer ṛṛuḥ weḥd-s ur yezmir ara ad ibarek Illu ma yella tarwiḥt-inek ur twufeq ara ayagi. Tagi d lǧetta i tesselḥay terwiḥt, lameɛna di zzman i d-itteddun ad nesɛu lǧetta ara yesselḥay ṛṛuḥ. D acu lmeɛna-s? Am wakken i t-fehmeɣ nekkini, ur ẓriɣ ara ma yella iṣeḥḥa neɣ ala. Lmeɛna-s d akken ṛṛuḥ-nneɣ ad yetḥekkem di lǧettat-nneɣ srid, ur yeḥwaǧ ara ad iɛeddi si ttawil n terwiḥt-nneɣ. Ayen akk ara s-yamer ṛṛuḥ i lǧetta-inu, nettat ad tizmir ad t-texdem. Ur yettṛaǧu ara alamma twufeq terwiḥt ayagi. Ayen i bɣiɣ ad awḍeɣ ɣur-s d wagi: mi ara tɣeḍseḍ di Ṛṛuḥ Iqedsen, ad tɛerḍeḍ tazmert n zzman i d-itteddun. Axaṭer mi ara tettmeslayeḍ s tutlayin di ṛṛuḥ am wakken i k-d-yefka Ṛṛuḥ Iqedsen, ad tili d tinna i d tikkelt tamezwarut anda ṛṛuḥ-inek ad yetḥekkem srid deg yiles-ik. Di termit-agi, ṛṛuḥ ur yettṛaǧu ara lemwafqa n terwiḥt-inek. Tfehmem ayagi? Ɣef wayagi, ameslay s tutlayin di ṛṛuḥ d yiwet si gar termitin ifazen merra. Axaṭer d tarmit-agi kan i yellan di zzman-agi, swayes i nezmer ad neɛreḍ tazmert n zzman i d-itteddun. Mi ara ttmeslayeɣ s tutlayin, ur yuḥwaǧeɣ ara ad xemmemeɣ, ɣas akken tarwiḥt-inu ilaq ad twafeq. Lameɛna ma yella tarwiḥt-iw tenna-d xaṭi am wakken i xeddmen waṭas n yemdanen, ur ttmeslayeɣ ara axaṭer ur fehmeɣ ara. Yerna ma yella tugi tarwiḥt-inek, ur tettizmireḍ ara. Lameɛna ma yella tarwiḥt-iw twufeq ayagi, ad izmireɣ. Rama surribili rinda lama surribili rinda may. Ur ẓriɣ ara d acu d-qqareɣ, lameɛna ẓriɣ yelha, xaṭer d Ṛṛuḥ i t-id-ifkan. Ihi mi ara d-tneṭqeḍ s Ṛṛuḥ Iqedsen, iles-ik ixeddem ayen i d-tewwi fell-as, daymi ittɛeḍḍim Illu. Kečč ur d-teqqareḍ ara ameslay n diri, ma yella d Ṛṛuḥ Iqedsen i yetḥekkimen deg yiles-ik. Tura nekkini bɣiɣ ad awen-d-sfehmeɣ belli ṣṣenf n tudert nniḍen yemxalafen di zzman i d-itteddun. Imiren ṛṛuḥ-nneɣ ad yetḥekkem s lekmal di lǧetta-nneɣ. Imiren tarwiḥt-nneɣ ur s-tettarra ara tilisa. Tfehmem ayagi? Yelha, sakin, ad nuɣal ɣer Mata 13. Ad naf deg-s ugur nniḍen yeɛnan zzman-agi-nneɣ. Mata 13, taṣeddart 22. Dagi Yasuɛ issefham-d tamɛayt-nni n winna izerɛen, yettmeslay-d ɣef zerriɛa-nni yeɣlin gar isennanen. Dɣa yenna-d, Matta 13:22, isennanen-nni ideg tettwazreɛ zerriɛa, d win isellen i wawal, lameɛna iɣeblan n ddunit-agi akked ṭṭmeɛ n lerbaḥ skuffuren awal-nni, ur d-ittak ara lɣella. Ihi zzman-agi yesɛa iɣeblan. Llant snat n tsuqilin nniḍen s tneglizit i d-yennan anezgum. Awal nniḍen iṣeḥḥan d atqelleq, daymi mi ara tiliḍ mecɣuleḍ s lecɣal n ddunit-agi ideg nettidir, ayen akka i k-yeǧǧan mecɣuleḍ ad yili d ugur i wakken awal n Yillu d-ittawi lfakya deg-k, ad yeskuffer awal n Yillu. Lameɛna ad neḥmed Illu imi nezmer ad nettwaserreḥ si zzman-agi amcum. Sakin deg Ṛumaniyen 12 taṣeddart tis snat, Bulus yenna-d dagi tidet nniḍen. Iṛumaniyen 12:2. Ur ttcabit ara ɣer lǧil-agi. Meɛna ilit tbeddlem s uǧedded n lɛeqliya-nwen. Ur ttxemmimet ara am wakken i ttxemmimen yemdanen n zzman-agi. Ilaq ad nelmed ad nettxemmim s wudem yemxallafen axaṭer nutni, yeɛni imdanen n ddunit-agi, d wid yettidiren kan i yiman-nsen. S wayagi ara d-nweṣṣef imdanen n zzman-agi. Ayen akk ara yeḍrun imdanen qqaren-as d acu ara d-sfaydiɣ deg wayagi. Lameɛna imdanen iwumi iǧedded leɛqel-nsen, ad as-inin d acu ara d-yesfaydi Yillu deg wayagi. Mačči d netta i d alemmas n tudert-is, lameɛna d Illu i yerra di tlemmast. Sakin, ɣer taggara, yerna ayagi d ayen yesɛan azal mliḥ, aqeddac imekdi n Yillu ur yezmir ara ad iḥemmel zzman-agi. Ayen i d-yenna dagi Bulus di Timutawes tis snat ixef 4 taṣeddart tis 10 d ayen yakk yesseḥzanen deg wayen i yura. Yella ɣer taggara n tudert-is, yerna di lḥebs, yella yettraǧu ad iɛeddi i ccṛeɛ, yerna yezmer lḥal ad ḥekmen fell-as s lmut, kra n iqeddacen kan imekdiyen i ibedden yid-s. Meɛna yiwen seg gar iqeddacen ifi yettkel isem-is Dimas, atah d acu i d-yenna fell-as deg yiwet kan n tefyirt. Timutawes tis snat ixef 4 taṣeddart 10. Dimas yeǧǧa-yi, iḥemmel zzman-agi. Daymi ay atmaten, ma tḥemmlem zzman-agi, ur tezmirem ad tilim d imekdiyen i Yillu. Axaṭer kunwi ur tettizmirem ara ad ten-txedmem di sin. Axemmim-agi lqay mliḥ, yesɛa azal. Ǧǧet-iyi ad ken-id-steqsiɣ. Ɛni kunwi tellam seg wid iḥemmlen zzman-agi? Ɛni tettidirem am wakken ad idum i dayem? Ɛni tufam iman-nwen yerna tettwaqenɛem s zzman-agi? Axaṭer ad d-yaweḍ wass anda ayen i nettwali merra di ddunit-agi ad yekfu. Yelha. Tura, aserreḥ nniḍen. Tura ad nkemmel di tebrat i Galaṭiyen ɣer yixef wis sin, taṣeddart 19. Yerna yezmer lḥal d wagi akk i sen-iweɛren i yimasiḥiyen i wakken ad t-fehmen. Akkagi i greɣ tamawt. Sɛeddaɣ aṭas, aṭas n lweqt ttɛaraḍeɣ ad qennɛeɣ imasiḥiyen ɣef wayen yeɛnan ayagi, yerna ur ẓriɣ ara ma yella neǧḥeɣ deg wayagi neɣ ala. Wagi d aserreḥ wis sin deg Galaṭiyen 2 taṣeddart 19, semmaɣ-as aserreḥ si ccariɛa. Axaṭer s ccariɛa i mmuteɣ, deg wayen yeɛnan ccariɛa, iwakken ad idireɣ i Yillu. Ayɣer i d-yenna s ccariɛa i mmuteɣ deg wayen yeɛnan ccariɛa? Axaṭer ccariɛa teḥkem fell-i s lmut. Axaṭer ɣef ssebba n ccariɛa i wwḍeɣ nekki ɣer lmut. Yerna mi teḥkem fell-i s lmut, d tagi i d taggara n ccariɛa. Axaṭer lḥaǧa taneggarut i tezmer ad k-texdem ccariɛa d akken ad teḥkem fell-ak s lmut. Ihi mi ara yettwaḥkem fell-ak s lmut, tefriḍ-tt akked ccariɛa. Ama di lemtel tenɣiḍ yiwen neɣ tenɣiḍ 60. Ccariɛa tezmer kan ad teḥkem fell-ak s lmut. Teẓram ulac ttawil nniḍen i terwla si ccariɛa. S lmut kan ara s-nerwel. Lameɛna s ṛṛeḥma d leɛnaya n Yillu, aḥkam-agi s lmut yeḍra-d i wazal 21 n leqrun aya. Makken i yemmut Yasuɛ, mmuteɣ deg-s. Ixelleṣ, f ddemma-inu, aḥkam-nni s lmut n ccariɛa, iwakken ad tefruɣ d ṭṭlaba-nni n ccariɛa. Deg uselmed-nni-ines d iḍelli, beggneɣ-d belli, ɛla ḥsab n Ikulusiyen ixef wis sin, belli ccariɛa tettwasemmeṛ ɣef umidag. Ur tkemmel ara akkin i umidag. Tezmer kan ccariɛa ad k-teḍfer alammi d amidag, iwakken ad k-tḥaseb, ad k-tezzem, yerna ad teḥkem fell-ak. Meɛna mi ara tɛeddiḍ akkin i umidag, ad tettwaserḥeḍ si ccariɛa. Dayen ur d-ittili ara leḥkem fell-ak, axaṭer yewwi-t Yasuɛ. Ihi dagi Bulus yenna-d, axaṭer s ccariɛa i mmuteɣ deg wayen yeɛnan ccariɛa, iwakken ad idireɣ i Yillu. Ma tesneqdem ayagi, lmeɛna-s tban. Ma yella tettidireḍ i ccariɛa, ur tettidireḍ ara i Yillu. Ma yella tettidireḍ i Yillu, ur tettidireḍ ara i ccariɛa, ur tezmireḍ ara ad ten-txedmeḍ di sin. Ur tezmireḍ ara ad tesdukleḍ sin-agi. D wagi akk i d aselmed i d-ittwaɛawden aṭas di Lɛehd Ajdid, yerna ittwasefhem-d akken ilaq, lameɛna greɣ tamawt belli d wagi akk ur fhimen ara imasiḥiyen aṭas. Yerna yessexlaɛ-iten. Deg wussan iɛeddan, lliɣ ttmeslayeɣ-d i yiwet akken n terbaɛt, nekk lliɣ ur bɣiɣ ara d akken ad ten-sxelɛeɣ, meɛna nniɣ-asen, tamasiḥit mačči d kra kan leqwanen. Dɣa udmawen-nsen beddlen s lekmal. Ahat a lukan i sen-nniɣ belli ulac Illu ur xellɛen ara annect-agi. Yerna imi nekkini, d win yeɣran aṭas tafelsafit, akken kan i ttwaselkeɣ, nekkini bdiɣ anadi di Lɛehd Ajdid iwakken ad d-afeɣ tifrat i temsalt-agi meqqren. Assaɣ yellan gar ccariɛa akked leɛnaya. Yerna ayagi ur yeshil ara. Ttwaliɣ belli ayagi mačči d lweɛra i yuɛer, lameɛna nekkni neḥwaǧ ad nexdem yiwet n lḥaǧa d akken ad nuɣal ad nettxemmim am wakken i yettxemmim Yillu. A lukan kan ad tizmirem ad twalim udmawen-nwen, atan ula d kunwi txelɛem. Yelha. Ad nwali Igalaṭiyen 3. Tiseddarin 11 akked 12, yerna ayagi d taggara n weḥric-nni i d-yettmeslayen belli nutni llan ddaw ddeɛwessu axaṭer ttwaseḥren. Iqqar-d, yiwen ur yettwezkay zdat Yillu s ccariɛa, ayagi iban. Axaṭer yenna-d aḥeqqi ad yidir s liman. Tura, nekkini ɣriɣ Lɛehd Ajdid s teɣriqit, axaṭer seg wasmi sɛiɣ 10 n yiseggasen ɣɣareɣ taɣriqit almi d asmi wwḍeɣ 26. Yerna tzemrem ad tnadim ma iṣeḥḥa wayen akkagi ara d-iniɣ, ma yella kunwi tessnem taɣriqit. Di yal amkan anda i d-yettwanna di Lɛehd Ajdid ccariɛa, yettwanna-d lqanun akken yebɣu yili. Yerna ayagi ixeddem lxilaf. Ǧǧet-iyi ad s-d-ɛawdeɣ. Yiwen ur yettwezkay zdat Yillu s ccariɛa, ayagi iban. Iqsed-d uqbel kulci belli ur nettwezkay ara s ccariɛa n Musa, lameɛna mačči dagi i yeḥbes. Yenna-d ur nezmir ara ad nettwezki zdat Yillu s lqanun akken yebɣu yili. Ur d-yettili ara wayagi. Ayagi d lmuḥal. Ur ttḍeggir ara lweqt-ik deg uɛraḍ. Ccariɛa ur d-teffiɣ ara si liman, lameɛna win ixeddmen ayen i d-teqqar, ad yidir yis. Ma txeddmeḍ ccariɛa s lekmal-is di yal lweqt, ad tuɣaleḍ d aḥeqqi, lameɛna ulac wi izemren. Yerna ma di kra kan n lweqt i tettṭebbiqeḍ kra kan si ccariɛa, ayagi ur yezmir ara ad k-yerr d aḥeqqi. Ihi llan sin n lextiyarat, ad tettwezkiḍ s ccariɛa, neɣ ad tettwezkiḍ s liman, ur tezmireḍ ara ad tesdukleḍ. Iban wayagi? Mbeɛd aḥric-agi ɣer zdat, Bulus yessexdem yiwet akken n temɛayt ɣef twacult n Abṛaham. Dɣa yefka-d amedya n Ismaɛil, yellan d mmi-s n tmeṭṭut-nni taklit, yellan d amedya n wayen i d-tewwi ccariɛa. Axaṭer Hagar tettmettil adrar n Sinay, ɣef aydeg i d-tettunefk ccariɛa. Sakin, Ṣara nettat tettmettil Ṛṛuḥ, talalit iɛeddan i ugama, i yewwin d akken ad d-ilal Isḥaq, i yellan d mmi-s n leɛnaya. Meɛna, Bulus yessefhem-d belli mi akken i d-ilul Isḥaq, tewwi-d ɣef Ismaɛil ad yeffeɣ. Ur zmiren ara ad idiren akken deg yiwet n twacult. Dɣa Bulus dagi iɛawed-d yiwet akken n tseddart n Lɛehd Aqdim i d-yenna Yillu s yiman-is, tlef taklit akked mmi-s, yeɛni Hagar akked Ismaɛil. Mačči d Ismaɛil kan weḥd-s ara yeffɣen, meɛna ula d Hagar. Ihi ilaq ad textireḍ d anwa ara tesɛuḍ deg uxxam-ik. Ɛni ad teǧǧeḍ Ismaɛil, neɣ ad teǧǧeḍ Isḥaq, mmi-s n leɛnaya iɛeddan i ugama? Ismaɛil d lfakya n wayen i yezmer ad ixdem Abṛaham s lmeǧhud-is. Meɛna ixuṣṣ. Yerna ayen akk ara txedmeḍ s lmeǧhud-ik ad ixaṣ. Izmer ad teɛraḍeḍ ad txeddmeḍ yerna ad k-id-teccef tidi yerna ad tẓalleḍ, meɛna daymen ixuṣṣ. Ihi ma tebɣiḍ leɛnaya, ilaq ad s-tiniḍ xaṭi i ccariɛa, tfehmem? Aṭas gar-aneɣ i yebɣan ad ṭṭfen snat n leḥwayeǧ-agi di snat. Ccariɛa d leɛnaya. Ciṭuḥ si ccariɛa, ciṭuḥ si leɛnaya, Illu ur iqebbel ara ayagi, yugi-t. Ur tezmireḍ ara ad teṭṭfeḍ kan aḥric si leɛnaya, ilaq ad tt-id-teṭṭfeḍ s lekmal. Yerna ma tesdukleḍ ccariɛa akked leɛnaya, ur tettidireḍ ara di leɛnaya. Tura ad nruḥ ɣer Iṛumaniyen ixef 6. Tiseddarin 6 akked 7. Atah dagi userreḥ. Neḥṣa, ɛni nekni neḥṣa neɣ ur neḥṣa ara? Neḥṣa belli ṭṭbiɛa-nneɣ taqdimt tettwaṣelleb yid-s, iwakken tafekka-agi n ddnub ad tettwakkes tezmert-is, s wakka ur nettuɣal ara ad nili d aklan n ddnub. Melmi d wanda tettwaṣelleb ṭṭbiɛa-nneɣ taqdimt? Mi yemmut Yasuɛ ɣef umidag. Tagi d tadyant umezruy. Ur tezmireḍ ad tbeddleḍ ayagi. Meɛna ma teẓriḍ yerna tumneḍ yis, ayagi ad ak-ibeddel. Ilaq ad teẓreḍ belli Linǧil s lekmal-ines yebna ɣef tedyanin n umezruy. D ayen yeḍran deg umezruy. Ayagi ixulef ddyanat merra. Ulac ddiyana nniḍen i yebnan ɣef tedyanin n umezruy, nutenti d aselmed kan, d tiktiwin, d abeggen icudden ɣer yiwet n teswiɛt yellan deg umezruy, lameɛna Linǧil yebna ɣef tedyanin n umezruy, ya ad yili iṣeḥḥa neɣ yeɣleḍ. Nekki ttamneɣ belli iṣeḥḥa. Tura, Bulus yenna-d di tseddart-agi belli ṭṭbiɛa-nneɣ taqdimt, neɣ ayen iwumi qqaren amdan aqdim, skud akka mazal-it ur yettwaṣelleb ara ɣef umidag, ad nili d aklan n ddnub. Tifrat yellan d akken ad nemɛamal d ṭṭbiɛa-nneɣ taqdimt taɣewwaɣt. Am wakken d-nniɣ acḥal n tikkal, tifrat n Yillu d leḥkem s lmut. Illu ur yesnerna ara, neɣ ur yeslemd ara, ur iceggeɛ ara ɣer tmezdayt ṭṭbiɛa-agi taqdimt, meɛna yenɣa-tt. Lameɛna tban-d leɛnaya n Yillu mi akken i yettwaṣelleb Yasuɛ ɣef umidag 21 n leqrun aya. Ihi, Bulus ikemmel di tseddart i d-iteddun, yenna-d win yemmuten, yeslek si ddnub, yerna d awal-agi i d-fkant merra ḥseb tsuqilin n tneglizit yellan. Ma yella d tiktabin-nni iqedsen yesɛan asefhem i tesɛam, ad tafem belli yenna-d yettwazekka si ddnub. Axaṭer mi ara txellṣeḍ ṭṭlaba-inek taneggarut ad tiliḍ tettwazekkaḍ. Seg imiren ulac d acu ara k-d-tini ccariɛa, ur tesɛi lḥaǧa mgal-inek. D lmut i d ttawil swayes ara d-neffeɣ si tuzzma n ccariɛa, d ttawil daɣen swayes ara d-neffeɣ si tuzzma n ddnub. Ad nkemmel deg Uṛumaniyen 6, taseddart 14. Ala, ddnub ur yettuɣal ad ittḥekkem deg-wen, axaṭer ur tellim ara ddaw ccariɛa, lameɛna ddaw nneɛma. Ddaw wacu telliḍ? Ur tezmireḍ ad tiliḍ ddaw sin. Ma telliḍ ddaw ccariɛa, ur telliḍ ara ddaw leɛnaya. Ma telliḍ ddaw leɛnaya, ur telliḍ ara ddaw ccariɛa. Yerna Bulus yenna-t-id s wudem ibanen belli ma yella telliḍ ddaw ccariɛa, ddnub ad ittḥekkem deg-k. Ayagi yessewham imdanen, meɛna akka i tella, axaṭer ma ddaw ccariɛa i telliḍ, ad txeddmeḍ leḥwayeǧ merra s lmeǧhud-inek keččini, yerna ayagi ad yili ixuṣṣ. Ad tiliḍ am Ismaɛil, yerna ur tettafeḍ ara lemzeyya ɣer Yillu. Sakin deg Uṛumaniyen 7, 5 akked 6. Mi akken i nleḥḥu s tnefsit-nneɣ, ccehwat timednubin i d-teskaray ccariɛa xeddment di lenfaṣel-nneɣ iwakken ad d-nefk lfakya i lmut. Teslam i tefyirt-agi, ccehwat timednubin i d-teskaray ccariɛa xeddment di lenfaṣel-nneɣ. Kra ɣer zdat Bulus yessefhem-d, ur zmireɣ ad kecmeɣ di ttfaṣil, yenna-d ur ẓriɣ ara d acu i d ccehwa, almi ɣriɣ lqanun-nni, ur ilaq ara ad d-ccehwiḍ. Mi akken i d-yusa lameṛ-agi, tekker-d ccehwa deg-i. Ɛni teddrem-d ayagi? Mi ara k-ittwaḥeṛṛem ad txedmeḍ lḥaǧa, imiren ara tesseɣleb fell-ak. Ihi, di tidet, ddnub tessekker-it-id ccariɛa. Skud akka nettkel f lmeǧhud-nneɣ, ilaq ad teɣreḍ ixef-agi s lekmal-is iwakken ad tfehmeḍ ayagi. Yenna-d Bulus, di tseddart i d-itteddun, meɛna tura nettwaserreḥ si ccariɛa. Seg wacu i nettwaserreḥ? Si ccariɛa. Ilaq-iyi ad d-sfehmeɣ belli mačči ɣef lqanun n tmurt i ttmeslayeɣ, ilaq-aɣ ad nqader lqanun n ddula. Meɛna ttmeslayeɣ-d ɣef lqanun ara nṭebbeq iwakken ad nuɣal d iḥeqqiyen zdat Yillu. Ttamneɣ belli imasiḥiyen ilaq ad qadren leqwanen n tmurt. Meɛna tura nettuserreḥ si ccariɛa imi nemmut deg wayen yeɛnan ayen i ɣ-yurzen, nuɣal nqeddec s ubrid ajdid n Ṛṛuḥ, mačči s ubrid aqdim n usekkil. Bulus yessexdem yiwet n tteswira di tseddarin iɛeddan, tewɛer kra, ihi ad ɛerḍeɣ iwakken ad tt-id-rreɣ teshel. Yefka-d tteswira n tmeṭṭut izewǧen d wergaz. Skud mazal yedder wergaz-is, ma yella tɛawed zzwaǧ, tameṭṭut-agi tezna, lameɛna ma yella yemmut wergaz-is, tezmer ad tɛawed zzwaǧ. Asefhem n wayagi belli s ttawil n ccariɛa, nekni nezweǧ akked ṭṭbiɛa-nneɣ taqdimt. Nella yewwi-d lḥal fell-aneɣ ad nexdem ayen i s-yehwan i tnefsit-nneɣ. Yerna skud mazal tedder ṭṭbiɛa-nneɣ taqdimt, ur nesɛi ara lḥeqq ad nezweǧ d wayeḍ nniḍen, lameɛna ɣef umidag ṭṭbiɛa-nneɣ taqdimt temmut. Nezmer ad neḥmed Illu ɣef waya? S wakka, tura nezmer ad nezweǧ akked wayeḍ. Anwi d wayeḍ? D Lmasiḥ i d-yeḥyan. Yerna mi ara nezweǧ akked tnefsit-nneɣ, ayen ara d-ilalen merra d lfakya n tnefsit. Meɛna tura, ma akka i nezweǧ d Lmasiḥ i d-yeḥyan, lfakya ara d-nawi d lfakya n Ṛṛuḥ. Tfehmem tteswira-agi? Yelha, tura ilaq-aɣ ad nkemmel ɣer zdat. Ikurantiyen tis snat, 3, 3. Ḥemmleɣ taṣeddart-agi. Bulus yenna-yasen i Ikurantiyen, yenna-yasen: ma tebɣam ad tissinem aselmed-inu, ruḥet ɣer Kurintus. Ad tafem aselmed-inu yura di tudert n yemdanen iɣef i qedceɣ, nekkini ḥemmleɣ mliḥ aselmed-agi. Yenna-yas: ma tebɣam ad teẓrem ayen s i ttamneɣ, ruḥet ɣer Kurintus. Ad tafem imdanen izennun, yettɛicin di nnǧasa, isekṛen, ixeddmen yal ṣṣenf n ddnub yellan, uɣalen ttidiren ɛlaḥsab n Yillu, d wagi i d aselmed-inu. D nutni i d tibratin-iw. Daymi Bulus yenna i wid yebɣan ad ẓren s wacu i s-yettamen: ruḥet ɣer Kurintus. Nekk ur wen-d-qqareɣ ara s wacu i s-ttamneɣ s ttawil n tira kan. Atah d acu i d-yenna: Tbanem-d belli kunwi d tabrat n Lmasiḥ, d leqdic-nneɣ i tt-yuran, mačči s lmidad, meɛna s Ṛṛuḥ n Yillu yeddren, mačči ɣef teblaḍin n weẓru, meɛna ɣef teblaḍin n weksum deg wulawen-nwen. D wagi i d lxilaf gar leɛnaya d ccariɛa. Ccariɛa tettwura ɣef teblaḍin n weẓru, teqqar-ak-id: xdem aya, ur xeddem ara ayagi. Dɣa s-tiniḍ: qebleɣ, ur xeddmeɣ ara aya, ad xedmeɣ ayagi. Ur tettenǧaḥeḍ ara, axaṭer ṭṭbiɛa-k tamednubt ur k-tettwafaq ara. Lameɛna leɛnaya mačči d lḥaǧa yellan berra i k-d-iqqaren: xdem aya, ur xeddem ara aya. Leɛnaya s ttawil n Ṛṛuḥ Iqedsen tura ccariɛa n Yillu deg wulawen-nneɣ. Daymi imi deg wulawen-nneɣ i tella, ad nizmir ad tt-nidir. Yenna-d Sliman: ḥader ɣef wul-ik akteṛ n wayen akk nniḍen, axaṭer seg-s i d-tteffɣen leɛwanṣer n tudert. Ayagi d axemmim ifazen, nekkini ur zmireɣ ara ad aruɣ deg wulawen-nwen ayen akka i wen-sselmadeɣ. Lameɛna, ma yella Ṛṛuḥ Iqedsen dagi, ad t-yaru deg wul-nwen. Ula d yiwen deg-neɣ, s lmeǧhud-ines, neɣ s uselmed-ines, neɣ s leqdic-ines, ur yezmir ad ibeddel amdan. Meɛna mi ara yeqdec Ṛṛuḥ Iqedsen, ad yaru deg wulawen n wid-nni iwumi nesselmad, dɣa d ayagi ara ten-ibeddlen. D wagi i d lxilaf. Ccariɛa tella berra, leɛnaya daxel. Ad nkemmel di tebrat i Ṛumaniyen 8:14. Wid yakk i yesselḥay Ṛṛuḥ n Yillu d arraw n Yillu, yeɛni arraw n Yillu yemmden. Mbeɛd mi ara d-tɛawdeḍ talalit, d acu ara txedmeḍ i wakken ad tiliḍ d ammi-t yemmden? Ilaq-ak ad k-yesselḥay Ṛṛuḥ n Yillu, ulac ttawil nniḍen i wayagi. Ad d-fkeɣ tteswira-yagi, ad tiliḍ truḥeḍ ad tinigeḍ, dɣa Illu ad k-yini tesɛiḍ sin n lextyarat. Attah la carte yettwellihen. Meɛna yezmer daɣen ad k-iwelleh yiwen. La carte-nni d ccariɛa, d anwa-t winna yettwellihen? D Ṛṛuḥ Iqedsen swaswa. Ihi, ma telliḍ d ilemẓi, tṣeḥḥaḍ yerna tǧehdeḍ, tḥerceḍ di leqraya, ad s-tiniḍ nekk efk-iyi-d lkarṭa. Ad s-tiniḍ nekk ḥerceɣ, ad sufɣeɣ abrid. Dɣa mi iɛedda kan lweqt di leǧwahi n ttnaṣfa n yiḍ, d ṭṭlam yerna tekkat lehwa mliḥ, ad tkecmeḍ deg yiwet akken n tbuciḍant, dɣa ur teẓriḍ ara lǧiha iɣer ara terreḍ. Dɣa yiwen n ṣṣut d aḥninan ad k-d-yini: zemreɣ ad k-ɛawneɣ? D Ṛṛuḥ Iqedsen. Annaɣ a Ṛṛuḥ Iqedsen, uḥwaǧeɣ-k, ɛawen-iyi. Meɛna mi ara d-teffɣeḍ si twaɣit-nni yerna ad d-tafeḍ abrid, ad d-iqeɛɛed lḥal yerna ad d-icreq yiṭij, ad s-tiniḍ ur ilaq ara ad iyi-iffeɣ leɛqel annect-agi. Ad uɣaleɣ ɣer lkarṭa-agi. Dɣa mi ara txedmeḍ akkagi, ad iruḥ winna i k-ittwellihen. Ad tawiḍ lkarṭa-nni, lameɛna sin n wussan mbeɛd daɣen ad tɣerqeḍ daxel n umetlaɣ. Yerna yal aqeddim ara tegreḍ ad tɣerqeḍ akteṛ. Dɣa s-tiniḍ d acu ara xedmeɣ tura, imwellhen-inu ur zmireɣ ara ad s-ssiwleɣ, lameɛna netta ad d-yuɣal u ad ak-yini eǧǧ-iyi ad k-ɛiwneɣ. Tagi d taqsiṭ n tudert tamasiḥit. Acḥal n tikkal di tudert-nneɣ nessexdam lkarṭa-agi yerna yella yemwelleh. Ad d-tiniḍ ugadeɣ ad ɣelṭeɣ mebla ccariɛa. Ǧǧet-iyi ad awen-d-iniɣ lḥaǧa ideg i tḥeqqeɣ, Ṛṛuḥ Iqedsen werǧin ad ken-iwelleh i wakken ad txedmem lḥaǧa iɣelḍen. Akka, ma yella s tidet d Ṛṛuḥ Iqedsen i k-isselḥayen, daymen ad txeddmeḍ ayen ilaqen. Ur tezmireḍ ad tettekleḍ ɣef lmeǧhud-ik. Lameɛna Illu ifka-d ttawil i wakken ad trewleḍ ɣef ccuruṭ-nni n ccariɛa. S lmut n Yasuɛ f umidag, amdan-nneɣ aqdim yettwaṣelleb. Tagi d tidet s umata, lameɛna Bulus yerra-tt-id ɣef yiman-is. S ccariɛa, mmuteɣ ɣef wayen yeɛnan ccariɛa i wakken ad idireɣ i Yillu. Ilaq ad nettendeh s imenzayen-agi ɣef tudert-nneɣ nekni. Tebɣam ad d-tinim ayagi di taggara? Ɛawed-d imeslayen-agi deffir-i, ma yella seg wul-ik ara d-ffɣen. Axaṭer s ccariɛa mmuteɣ ɣef wayen yeɛnan ccariɛa, i wakken ad idireɣ i Yillu. Ad s-d-nɛawed tikkelt nniḍen. Axaṭer s ccariɛa mmuteɣ ɣef wayen yeɛnan ccariɛa, i wakken ad idireɣ i Yillu. Tura, in-as seg wul-ik tanemmirt i Yillu.